Ciao, zia! Maria Vergine! Che succede? Che succede? È dritta anche. Ma era el barone quel lì? Sì, ma sì. Maria de Dio, quanto tempo che no el vedea! Beh, te si sempre steso, barone, sentito, barone? Sempre steso, eh? Ma te si sempre stà un bel omo. Ah, vedi, vedi. L'è sempre stà un canaia. I ne ciamava i castigaspose. Addirittura. Me ricordo, seto. Sì. Sì, quando lu e i Malcaghè de Bussolengo i vegnea zo a San Zen co le motorete a sercar le butelote. Ah, sì. Te ghe eri ti, Alberto el vagabondo, parché quel l'era sempre a laorar a l'estero, Roberto. Ah, sì. Dopo ghe era el Checo Latar e tuti i altri Malcaghè. Stato, sì. El parea american. Americano, americano. E el gavea sti bafeti da furbo. E na testa de cavei nera. Ah, neri, era neri. Risi. Ah, sì. Fisi. Ok. Col ciufo come Little Tony el gavea. Sì, come Little Tony. Coi ociai scuri. Anche, eh? Grosi. Ah, sì. Pure gli occhiali, ma no, ma... Fisi. Sì. Col giuboto de pele el gavea. Sì. Anche quel l'era nero. Da aviatore, eh. Ma se vedea che l'era pele de ghigno, seto, barone. Se ne erino acorte tute. Vabbè. Ma le ghe corea tute drio, seto. Sì, ma no, gnente, no volea saverghene. Ah, no, gnente. No volea discorer co nisuna. Ah, no. Ma gh'è da dir che te gavei reson, barone. Sì? Come mai? Ma no ghe n'era gnanca una che la parese na fotomodela de quando te... Ah, no? Ah, era dei cadenasi. Gh'era la Carmela do Franzete, te la ricordito? La Carmela do Franzete, eh? Sì, so fiola del maresial. Ah, do Franzete. Quela che gavea na strisia de sopraciglia nera. Sì, ecola qua. Fis! Tenta, zia, che... Ris! Che te vedesti! A mi parea che la gavese do franzete, ma la gavea par i bafi del barone, la gavea. La Iole Retromarcia, te la ricordito? La Iole Retromarcia. Retromarcia, cioè? Sì, l'era na ciaona piata. No la gavea mia la prima, la gavea la retromarcia. Ma dai. Te la ricordito, barone, la Nilde Paraurti? La Nilde Paraurti, no. Sì, parché na volta no ghe era mia i aparechi che adeso moderni che no te vedi gnente, na volta ghe era un tapanario qua davanti, co l'aparechio la gavea meso i paraurti dela Simca 1000. Dela Simca 1000. Gh'era anca la Iseta Stracacristiani, te la ricordi? Stracacristiani? Cristiani. La seita a parlar, che straca anca i cristiani. La sarà stà anca belina, ma no te podei star che Gesù mi te stracare, dixe. Eco, l'unica a posto co le so robete, ancora da maridar, che la gavea anca un poca de dote. Sì. Che lu gavea anca un certo debole. Ah, sì? Che te ghe portai sempre un cicolatin, na... Vedi? Regolisia, na carobola, un mandarin, te ricordi? Na carobola. Na siela de orzo. Un cavalo, o un cavasin che te ghe ciapai. Un cavasin. Eco, l'unica, quela s'era mi. Ah! L'unica. Un cavasin è per sempre, no? Come si suol dire. L'è un canaia che el me fasea i oceti dolsi. Ah, sì? Sì. Ci provava. E el ga sempre vusto do picete. Sì. Scuro! Ecola qua, eh. Fis! Sì. E invese me son tolto su el cadenaso de to zio Giuseppe. Me toca torme quel, che l'è rusene to zio Giuseppe come la cancelata dei frati. No, no. Mai un cicolatin, mai na regolisia, mai na siela de orzo. Insoma. Altro che cavasini e carpe da netar. E basta. Sì. Vien catarme, barone. Certo. Che te fao el minestron co le codeghe, quele che taca. Vuto i funghi intrufolati? Sì, i funghi. Vuto i spagheti co le vongole feroci, te piaxe? No, veraci, no le vongole feroci. Che te fao i fusibili col ragù. I fusilli. Che piaxea tanto. E le ramele, sì. O sito diventà celtico? No, certo. Forse è celiaco, però no. Magnar tuta roba sensa glutei. Guarda che sta bene. Glutine, no glutei. Vado a bere la Coca-Cola sensa cocaina. No, ma come la trovi la zia Lidia, barone? Come la trovi, eh? Ale. Eh? Sì. È interessante. È interessante, è stato diplomatico. L'è sempre stà un pochetin tirchioto de complimenti. Ah, sì. Ve saludo che go da far el piato a to zio Giuseppe. E a la so età el vol ancora el piato de Santa Lucia. Va ben, insoma, dai. E el vol che ghe meta le paste frole, i cicolatini, le caramele de sucaro, le noselete, el vol i bagigi. E dopo el vol na steca de mandorlato molo, na steca de mandorlato. Sì, sì, va ben. Eco. E dopo el vol che ghe meta dentro do tre cavasini. Ma no, anche con il piatto di Santa Lucia. Na trota, un lucio. Buon Natale, barone, ciao. Grazie, altrettanto. Diamo un consiglio di quelli veri. Altrettanto, eh. In collaborazione con Oxygenia, acqua arricchita d'ossigeno, Autozai, agenzia matrimoniale Subito Amore, Vignola Termoidraulica, lucanoleggiopiattaforme.it.